Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Biokale. Ndimba de gatome nente la fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tutuluka mamo, ku Mbanza Kongo. Nana shushu nanga, ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien, ku Mbanza Kongo. Nana yo mayengo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lokole kiaki, muna mokena mwa mu nding'eto ya Kikongo. Ii, lumbu kieto twatoma vavula kikilu, mu mokenena mu nding'eto ya Kikongo. Ndinga kudivwila kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Idina vo, e ndinga Kikongo, e nding'eto, e ndinga Kikongo, ndinga kudivwila. Idina vo, kiambote kieno kwa yeno wonsono lukutulandanga mwa mu nzila ya nsinga mieto, mwa mu Facebook muna nkumbu ya Malongi ma Kikongo, muna YouTube mpe tuna mwamuna, soneka kaka Kikongo Talk Show, tuna mwamuna. Unu twizidi diaka mokenana kaka mwa mu nding'eto ya Kikongo. Ii, wau kikalanga mono mosi ko. Nzenza zame nkalanga yau, yakala vo mwana nkento, akala mwana yakala. Unu mwana yakala ngina yandi, waluta kala mpe kwaku, kena nzenza kikilu ko, nzenza, kena diaka nzenza ko, ntungi kwani a mu nzo, yani mosi se katoma kudisunzula kwa ndonga ina kabanza iliko, ina kaluta kwaku mu nkumbu a ntete. Idina vo, lumingu lwambote kwa yeno wonsono luta kutulanda mwa mu lokole kiaki, ye ndonga wonsono ikwiza kutulanda kuna nima. Lumingu lwambote, lumbu kiambote, nkokela mbote, o fuku wambote, konso kwa ntangwa kaka ina olanda e moko kieto kiaki mwa mu nding'eto ya Kikongo. Mbote zeno, izau zozo zitukidi kwa mono wa mwan'eno, wa nkundi'eno, wa nlek'eno, Maria Masamba, i zina diame diodio, ovo nkumbu ame yoyo, Maria Masamba, muna Kikongo, Maria Masamba, i nkumbu ame yoyo. Idina vo, landa landidila kaka, ke tukwenda ko tokwa ingi ko, ke tuzungumuka ko, ke tuvutuka ko, kansi tuna kaka vava, mpasi vo twayantika e moko kieto, kansi ntete twayantika e moko kieto, o mvovo ntete mvana kwa ngwankazi una yeto kwaku, mpasi muna mokena yo mono, nsangani, muna nding'eto ya Kikongo, yani mosi katoma kudisunzula, mpasi vo wantu bana kabanza iliko, bazaya nkumbu ani nani, weke vwandanga, mpasi twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku, ngwankazi. Kiambote mavimpi, e nengwa Masamba. Mvene mpe mbote kwa nkangu awonso wa Kongo, ana bena kutulandanga. Oyeto tuna vava, tuna sala e salu kia bana Kongo. Omono e nkumbu ame Mayingi, e Mbimbi a Nkanga yavutukila diaka i kanda diame. E kuma oyeto nkangu a Kongo, e kanda ku kingudi kevwanga. E kuma bavangila bankaka zeto bena ye ngangu, e kuma o ngudi kalendi vuninwa mwana ko, kansi o se lenda vuninwa mwana. Bankaka zeto akwa ngangu bena, dio bavangila vo muntu e kikanda, kingudi kieto wanga. E disunzu edi, omono i africaniste, i afrocentriste, panafricaniste, yeto tutaninanga nkangu wa Afrika. Vo ke tuzolele kala kaka vo yamvu ya mvu, ovo sikulu ye sikulu, twakala kaka muna kimpundu kia mindele. E salu tuvanganga, kia sikumuna e ngindu za nkangu a Kongo. Wau vo mono mpe i Nkongo. Kilendi kalanga ko na kwenda opela e nzo ame, kuma kilendi sisa e nzo ame ngindu ko. Mfeti kwiza mpe diaka tula e limpezo mu nzo ame, dio nkadilanga kwa ko, mvovelanga mwamu Canal Show ina vo ya Kikongo. O unu mambu tuvovela, luyalu yo mayala, kansi muna kiansi ya wantu ya kusumenzula. Ale, mvutwidi e mvovo kwa nengwa Masamba. Ingeta, tutondele kikilu, e nkangu awonsono una yeto kala kintwadi, uta kutulanda, atomene bakisa kala vo, atomene kutusunzula, unu vovele vo unu, e ntu a diambu tuvovele unu, ditadidi vo, luyalu yo mayala, i dina vo, kwa yeno awonsono luta kutulanda, lubaki kunda yeno, luvwanda, lukosoka, lufonga, onso una kaka luvovelanga kuna zunga kieno vo, vo vwanda baka wavwanda, vo fonga baka wafonga, vo kosoka, kosoka mpe mpasi vo twayantika e moko kieto muna ndinga eto ya Kikongo, luyalu yo mayala. I ntu a diambu diodio tuvovela o unu. I dina vo, luiza mpasi vo twalongokanga e ndinga eto, ndinga kudivwila. O muntu ozaidi mawonsono, ena ko, i dina vo, nduna ozaidi dimosi, o nduna ankaka mpe diaka ozaidi diankaka, tuyikanese, divenge diambu dia mvimba, i dina vo, luizanga e nkangu miawonsono mia Kongo dia Ntotela, mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto a Kikongo, yenda o kuntwala. I dina vo, kwa mbuta Mayingi, ngita mokena yandi unu, e moko kieto tuvovela, kitadidi vo luyalu yo mayala. I dina vo, kizeye ko keti twayantikila ntete o ku ntu a diambu dieto vo, twayantikila o kusunzula o wana Kongo, o kutunatina, o kutusunzula, mpasi vo twazaya nani bena, nani bakala. Nzolele twayantikila o kusunzula o wana Kongo. Avena vo salu kia nene bavanga, kansi bavilakana. Kuma wantu a mpila yayi ke tulendi kubavilakana ko. Wamanisa kubasunzula kizingila mpe ko. Ale bosi tukota kweto muna kapu kieto kia luyalu yo mayala. Donc, disongele vo ndolo yantikila o sunzula o wantu. Vo mvene o luve, yayantika, bosi kwame, yantika o kubasunzula. Diambu ko, olendi kwaku yantika kubasunzula mpasi vo twazaya wa yeto awonsono, e nkangu a Kongo dia Ntotela twazaya nani bakala, mpasi vo twazaya e kinkulu kieto, vo twazaya o bana bavita mwa mu nza yayi, ntete yeto tuza kuvinga. Ntondele nengwa Masamba. O yeto tu wana Kongo, o ke tu nkangu asakanena ko. Konso fulu kia onso tuvwende, tufeti kala mu lulendo, kuna kwa yeto mosi, kuma mambu mampwena mayingi twavanga mu nza yayi. Kansi wau vo diambu dia sungula wantu yizidi, e luyalu kwiza vovela kuna nima. Nzolele ovovesa o wantu, bayindulanga o muntu na Nsaku Ne Vunda. Nsaku Ne Vunda yandi wabokelwa muna nkumbu a Kimputu, Antonio Manuel, yandi diplomata ya ntete, wayenda kuna Vatican, kuna Roma, mu 1604 kakatuka kuna Ngola, kaiza lwaka muna 1606 kuna Portugal, bantula diaka muna pelezo, ale mu 1608 kenda lwaka kuna Vatican, wananene yo Papa, i kwa kuna mpe kafwila. O unu konso mwana Nkongo wonso ubaka o mwaye wele kuna Roma, kuna Vatican, kafeti kwenda tala kia ena kiazikwa nkaka eto, Nsaku Ne Vunda. Antonio Manuel nkumbu ambumbu. Yandi wa Nsaku Ne Vunda. Muna katuka kwa Nsaku Ne Vunda, wakweto nkangu a Kongo, mambu ma, ke tu nkangu asakanena ko e fulu kia onso twayenda, twanatwa muna kingamba, twasonga de que que somos capazes, de quoi que nous sommes capables. Kuna nsi ya Haïti diaka, e nsi ya ntete nanga tuzeye vo, e nsi ya ntete ya ndombe, wau vo yeto a ndombe za wonso, twakala muna Kimpu, e nsi ya ntete yabaka kimpwanza, Haïti. O ndombe ndiona wayantika yani nki, wanwanisa o masoda ma Napoléon, nkumbu ani François Makandala, mwana Nkongo, mwana eto, ezazi héros zeto, ke tulendi kubavilakana, tufeti kubayindula. Makandala, tulendi kumvava muna internet, e nkumbu zeto wau sasa, besasa malo, bebesa malo. Omona, ke besonekanga diaka Makandala, komona Makandala, batubili kutwese. Aleya kuna Haïti, tuna diaka kesa dieto dia nene diaka kuna nsi ya Brésil diaka, wabokelwanga vo Nganga Zumbu. Nganga Zumbu, e monumento yandi kutu, ke kolo ko bavangidi, e kuma mindele, e kuma wau vo nsoni kabafwisa, zingila kwayingi bazingilanga, ke bazolanga songesa monumento yandi ko. E kuma kwe derrota kabavanga, ye Nganga, Nganga yeto, e nkumbu a Nganga tuzeye yo, e nkumbu a Zumbu mpe tuzeye yo. E Zumbu disongele muna nsi zeto za Kongo. E Zumbu, muna nsi a Kongo, tuna ye mbanza, tuna ye mavata, kansi yani, nsi ya nkaka tukalanga diaka yo masu. Nkumbu andi nanga namonanga vo Nganga a Zumbu, e kuma yandi ku Zumbu kayenda, na Zumbu, ko kasanganesa, muna mazumbu, sanganesa makesa, bayiza nwanisa e mindele, kavana derrota kwa masoldado ma holandês ya mputuki. I wau wana nzole wa Kongo, muna nsi za diaspora, vo muna nsi za kinzenza, bavanga mambu mena vo, lumbu kia unu ke tulendi kubavilakana ko, kuma ankaka zeto mianda wau bafwa, vo tubavilakene, oyau tubavilakene, vo tubabambuki, oyau vo se tubambukila. E kuma yanti tuvwanda mu babanza ya tuvwanda mu kinsuni ye kimwanda. I diatilanga. Mawonso mu kimwanda metuka, bosi mekwiza o mu kinsuni. Wau vo manisi o vovela wau ntatu lumbu kia unu. Mvutwidi diaka e mvovo kwa Nengwa Masamba, bosi tukota kweto muna diambu tuvovela o unu, dia luyalu yo mayala. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna toma kutusunzula e nkaka zeto. Muna zavanga, tiampu ena vava ntia ntangwa. Yau bakala vo yeto wana Kongo, ngase yeto, batoma telama mpe, batoma nwana e mpita bakala zau, muna nwanina kaka e kinkulu kieto. I dina vo, tutondele kikilu muna toma kutusunzula yau. I dina vo, se tukoti kweto ku ntu a diambu kikilu twizidi kwaku, e diambu tuvovela unu, luyalu yo mayala. Luyalu yo mayala nanga ndonga mpe ikukiyuvula luyalu, tuzeye nkumbu yoyo ya luyalu yeto awonsono, tuzeye ukwakala, tuzeye luyalu, luyalu. Kansi ntangwa zankaka, una tubwilanga yo ye mbakisilu ani, na ke ikalanga kilamuki. Ovo lenda kutusasila, luyalu nki, mayala mpe nga nki, mpasi vo yeto awonsono twatoma bakisa, twatoma kubivisila kikilu nkia mambu tutamokena vava, mpasi wantu kabakadi ko vo bavididi e nzila, kabita bakisa diaka ko. I dina vo, kutusasila kikilu e nsasa ya luyalu yo mayala. Ntondele e Nengwa Masamba. Ndombele mpe bankangwa na bena kutulandanga, vo diambu ke nubakisi ko nuyuvula. Dio twizidi vava ke twizidi kulumuna ko. Mambu tuna vova mana tuzeye, vo diambu ke nubakisi ko nuyuvula. E yuvu yawonso ina tulenda vutula, bosi tuvana e mvutu. O luyalu, yandi una vo, una ukiyuvula o muntu awonso, o luyalu i nki? O mambu bekuvovesa vo governo. Muna ndinga Falansa bekuvovesa vo gouvernement. Kansi o luyalu ke governo, o luyalu ke gouvernement ko. O luyalu é o Estado. O luyalu c'est l'État, muna ndinga Falansa. Wau o yandi Estado i nani? O yandi Estado yandi kwandi i nkangu. Wau o luyalu yandi kwandi i nkangu. Wau kina vo yeto nkangu yeto awonso ke tulendi tuma ko. E fulu kiawonso kina kivwende o nkangu wendonga, nufeti sola o wantu, nufeti sola e ntwadisi. I kina vo o yandi luyalu, Estado, i yeto nkangu, tusolanga o wantu, bana o wantu wau na o bantu bena yo zayi, batutwadisa. Bana o wantu ebe bokelelwanga vo mayala. Muna mayala, mama mekala muna mayala, mayala i diala muna Kikongo, nzeru nzima, diala ka diala, diala ka diala. Nkumbu a mayala, nkumbu a makasi. O wantu ke bazeye ko nki kisongele o mayala, o mayala i pouvoir. O luyalu yandi ovanganga o mayala. Muna mayala, makaya na mikalanga e kuma mivaikisanga vo i mvuka ikalanga. I konso kimvuka ye mabundu. Muna kimvuka eki, nesu kuna Angola, tuna ye kimvuka eki, kimvuka eki, ke tutanga kuvuko. Yani i mvuka, nkangu, luyalu, yani omonanga vo o wantu ke sola ana bena ye zayi, be ke sola, ke tula kuna ntwala bavanga o mayala, bekwiza kubayala. Yani o wantu e salu kiau, bafeti vanga e nsiku, bafeti gindulanga o mambu, e ngindu za mpa zina zitomesa e nsi yeto. Kansi o yau awantu a mayala, o yau ke bafwana kaka muna tomesa e nsi ko. Kansi o muntu, e lekwa kitomesanga e nsi, luyalu. Konso nsi awonso, vo luyalu nga lwasikila na lwau, e nsi eno sikila isikila. Kansi vo ke nuna yo luyalu lwasikila ko, e nsi eno ke isikila ko. Wau, o luyalu we lulenda sikila. O luyalu, mvovele o kala vo, o yandi luyalu ke governo, o yandi luyalu. Luyalu i nani? Quem é o Estado? Estado é nós mesmos. Qui est l'État? L'État c'est nous. Isongele vo yeto mosi kweto nkangu, yeto kweto i luyalu. Aya no wantu a mayala, tula kaka tubatula, no babangi nsi. Wa yeto nkangu, wakina vo yeto kweto i luyalu. Na nukala vo muna nsi inu vwandanga, ke nuna yo nkangu wa mbote ko, nkangu wasikila ko, wana mazowa, mivi, wantu mbakisilu ke za mbote ko, zonza. Ke nulendi kala yo luyalu lwa mbote ko. Ye unu wa sina kia diambu yetu povela vo. Wavo yetu wana Kongo, wavo tubakisi vo luyalu yetu wa nkangu. Kansi yani mpe nkangu diaka una ye fulu kiandi ke giantikilanga. Nkangu ve ke giantikilanga mu mauta. Mu mauta, mauta disongele se ye ngudi, yo wana. Ale, kuna kukwila e gitu. Wavo yani mauta yandi ovanganga o luyalu. O yetu wavo nkangu, o yetu nkangu, tufeti nwaninanga muna mauta metu. O yetu mono mosi vava ina. Ovo konso muntu kaka, una vo Nkongo. Twanwaninanga vo twatoma sansanga o wana etu tubutanga, e kuma o wana etu vo ke tutomene kubasansa ko, zau kuna ntwala, ke tusinga kala yo luyalu lwa mbote ko, e kuma o wantu wavo kudi kubakisanga ko o luyalu nki disongele, vo mpasi kena monanga muna zingu, o yau mambu kaka bevovanga vo, ah, ke tuna yo luyalu lwa mbote ko, luyalu, luyalu. Luyalu, luyalu. Kansi yani ke vo baki luyalu ke vo tulu, ke ni fundu, le tula kuna mayala. Mpila mosi kwandi ke vanga. Tekwina vo muna mauta metu, o mauta wavo yandi ovanga nkangu, disongele vo, e mauta wa mia família, família kingandi, família kingandi, i funda dia família, dia mauta. Watusangana divanga nkangu. Mama mauta mawonso na tukala vo yetu nkangu, twanwaninanga vo twatoma longanga o wana etu, twabalonganga e norma, e valor za mbote, bosi mona vo kuna ntwala yeno wantu, bosi mukibuka, bosi nukala yo luyalu lwambote. Kansi muna mauta mpe diaka diambu dina mu. Muna mauta, tufeti zayanga mpe diaka e salu kia konso muntu. Muna mauta, muna tukadilanga muna mauta, e salu kia mwana yakala, yani mwana yakala, yani. Yandi okengela e ndo, kafeti zaya weyo mama onso, mina diatilanga muna ndo, feti vava madia, ye kingandi ngandi, na vo unu mpe ya nengwa besala besala. O yani ngudi nengwa, yani mfumu a nzo, ke muntu kavuni ko. Vo nugingilanga vo mfumu a nzo yakala, vuna, mfumu a nzo, ngudi, nengwa. Nengwa yandi okala, kuma yandi otalanga mau maonso na mevioka, yandi otalanga wana, yandi otoma sansa, ofeti zaya kuni kiseto malongo wana. Nutoma sansanga o wana, na exemple kutu nilenda vana kwa exemple, mpasi kina muna muna vo o ngudi yo se bamanene, o se kanata o wana, na wana ba ngudi kaka besala. Disongele vo vava nza ya tuvwandanga, o ngudi, salu kia nene kena kiau. Kwa yeto a mase, o yeto a nkengi, mpe tumasalanga e salu kieto. Twazitisanga mpe e ngudi zeto. E kuma o mambu bavova vo. Un peuple qui ne respecte pas la femme, ce peuple est voué à l'échec. Ou encore, un homme qui ne respecte pas la femme, cet homme est voué à l'échec. Muna ndinga mputuki, um homem, um povo que não respeita a mulher, esse homem é fatada, Então, é a derrota. Yeah. É de mesmo também que um homem que não respeita a mulher. Tufeti tula o ngudi o nkento, tufeti kuntulanga vana fulu kiandi, kuma o nkento, vo nuzeye zitisa o nkento, wavo yani o nkento, nutulidi vana fulu kiandi, o yani mpe bosi keza ya toma sansa o wana. E diadi diambu dia nene, dina vo capital, kiti dina. I nanga mvutudi diaka e mvovo kwa nengwa Masama. Ingeta, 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 tutomene bakisa kikilu e nswaswani ya luyalu yo mayala, kadi o mono una yabakisidingi vo, vo muntu utavoveswa vo luyalu lolo ke luna lwambote ko. Luyalu mono yabanzanga yau wantu bekututwadisanga. Kiongolo luyalu yetu nkangu i luyalu, o mayala, yau wantu bekututwadisanga, e buka kia wantu kitwadisanga e vata. I luyalu. I dina vo, yeno awonsono, luta kutulanda, nzevo ndonga ya wantu mpe una mono yabakisilanga o mambu momo, ndonga ya wantu mpe yabakisilanga e mpila ya ina, i dina vo, unu tulongokele. Unu wa o mono, yo ndonga ita kutulanda, i kutulanda, tulongokele vo luyalu, mono yo ngeye, yo nduna, yo makanda meto, i luyalu, o mayala, i wantu, bana yeto luyalu tusolanga mpasi vo batutwadisa. Wau wo tuvwandilanga, wau wo mekadilanga. Wau, tumwene mpe diaka muna nkati kwa luyalu, ovo mpasi vo twakala e luyalu lwambote, o luyalu luyantikilanga muna nkati kwa makanda meto, muna nkati kwa nzo zeto. Nzo ya ngudi mosi vo ngudi a madia, owutidi wana ni ntanu, o vavana, luyalu luyantikidi o vavana. Ku nzo a mama Mafuta diaka, owutidi wana ni ngole ntatu, luyalu. Kina tuvundakana, i luyalu lwa luna, i dina vo tutomene bakisa kikilu, tutondele muna toma kutukiesesela nswaswani ino ina vovo vo luyalu yo mayala. I dina vo, wau, mbuta Maingi, nge ovovele vo, o luyalu, ke ovo, o luyalu muna makanda meto, muna zinzo zeto luyantikilanga. Muna nkati kwa nzo, ovo ngudi katomene sansa ko o wana, luyalu mpe i vavana luyantikanga o teko mokele. Wau, i wau ovovele vo, muna nkati kwa nzo, mfumu a nzo nani? Yeto akinengwa, yeto kadi londoloka, yeto kadi tusalanga muna nzo, kansi unu lumbu vo ye yeto akinengwa, yeno akipapa, kimosi tuvaikilanga, konda vavi kaka e dimpa dia wana. Wau, kadi muna kolo, kiakalanga vo, yeto akinengwa kikilu, salu twakala kiau kaka kia wuta ye sansa kikilu wana. Muntu waenda vavilanga e kanda, yeno akipapa. Wau unu, ke kikalanga diaka mpila yoyo ko vo yabindika o malu, yabindika o moko, yavingila kaka o yakala. Yakala yo mono, ku kimosi tukwenda vavilanga wau. Weyi tulenda sansila kikilu o wana mpasi bakala luyalu lwa mfunu, bava nkati kwa nsi a ntangu? Kadi ngudi yo se nzila mosi tuvaikilanga, vo lenda kutusasila fioti vo, weyi wau tulenda vangila? Yo mono o nengwa, ngeye tata, weyi tufeti sansila bobo bana mpasi vo o mbazi luyalu lwakala lwakumama kikilu, lwa mfunu? Mvovo kwa ngeye. Ya, ntomene tonda, kiuvu kiambote, nengwa Masamba. Kansi muna kwiza muna kiuvu kiaku, exemplo kia mpwena diaka nzolele kwiza vana kia luyalu yo mayala, nanga tumona ngukwa ku nsi za Mputu tukalanga, tumona e governo ibwidi. Neze kuna Belgique, tumona bavangidi mvu miole kebena ye governo, kansi nsi ina diata kwandi kaka. Nani odiatisa e nsi? Luyalu. Bavana kebena yo mayala ko. Ale muna kwiza muna kiuvu kiaku, yavova ovo, konso muntu kafeti zaya e salu kiandi, e role andi. E ntangu tuna diata na, tuzeye vo kezina kikilu za, ntangu za mpasi zina, muna kitulanga kambi vovela nkumbu a mpasi ko, divavidi e nkumbu akaka. I muna nzo nufwete gwizana, e kuma vo kala vo akinengwa sala besalanga. Kansi mono, kele vo ke tulendi kwenda determinar konso mauta, una bezingila muna mauta mau. Kansi tufwete vanganga, nanga tufwete vanganga, twavanga e ngolo vo, o yakala vo wola nana kesalanga muna lumbu, o nkento, o ndumba, kasalanga kani wola ya. Twazayanga o kayanesa, twazayanga o kayanesa yayi, engi ndenda pa, twazayanga o kayanesa. Kansi na kikituka vo, mfunu kikilu kina vo nzimbu zifeti kota zayingi. Kedi toba diambu ko vo, kani vo yeno nzole sala nusalanga, kansi nuvutuka ku nzo, oyeto mpe tuzeye vo, yeno mfumu zeto, tuzeye vo, o nkaz'ame wayoya kena. Kedikutuvanga diambu ko vo, ovo mono yele vanga konso salu vo o nkaz'ame kakele lenda vanga, kansi ke dilendi kituka vo nkulukisu. Akento akinengwa ke balenda o vanga ko abuso ya confiança, bakila vo wau, oyani wau. Konso muntu kafeti zaya e salu kiandi. Nanga vo tuzeye vo, vo tutadidi wantu betanga e somba, wantu betanga e somba, 11 bekalanga vana terra. Kansi vana bekalanga vana campo, vana 11 yayina konso muntu ye fulu kiandi. Na bekala kavo konso kazeye diaka fulu kiandi ko, e yayina e jogo, kebe gani, pola bepola. E zingu mpe wikadilanga vo konso muntu fiti kazayanga e salu kiandi. Muna nzo zeto mpe, muna mauta, tufeti zayanga e salu yeto. Vo tuyantika kavo kuzeye diaka salu kiaku ko, e role yaku ko, zavo ikitukidi se mpimpita. Ntondele. Ingeta, i wauwau, tufeti zayanga konso muntu kazaya e fulu kiandi, o mono nengwa yazaya e fulu kiandi. Kiambote, kiambote kiaku, Almeida Samo, nanga i wauwau, kiambote kiaku. I dina vo, konso muntu kafeti zaya e fulu kiandi, mono nengwa kani kutu sala nsalanga, mfiti zaya e fulu kiame. Kiambote kiaku, papa Pepito Kinkela, kiambote kiaku. Kiambote, mavimpi maku, ngwa nkazi André da Silva, mavimpi maku. I dina vo, tufwete zayanga e fulu yeto, yeto akinengwa, kani kutu tuta sala, tuzayanga mpe vo, ngita sala o ku mbazi, o mu nkati kwa nzo mpe salu diaka kita kumvingila, kia sansa o wana. Wau, muna vutuka kaka muna ntu a diambu luyalu yo mayala. Nkia, o luyalu, tuzeye kala vo luyalu yeto wantu, o mayala i wantu bekututwadisa. Wau, vana nkati kwa vata, i wau una kukadilanga di. Vo ke vena luyalu ko, tomba vakadila mpe mayala, nkati. Vana vena mpe luyalu, o mayala mafwete kala kaka mpasi vo twasikidisa o mambu, kadi tukalanga kutu yo mayala, kansi, o mambu ntangu zankaka mediatilanga vo e nsiku kutu ke beta toma mio landa ko. Dina vo tufwete kala kaka ye mambu mo mama mole, luyalu yo mayala. Wau, vana vata wau, nkia mfunu a luyalu, ye nkia mfunu mpe wa mayala? Vana vata o muntu tulwanga mayala, maduki tukalanga mau. Maduki tukalanga mau, yandi, e kuma, ke nulendi vwanda fulu ko, konso fulu kina nuvwende, kani muna fulu tukwenda sadilanga. O nsiku wa nza, Nzambi kuna kavangila e nza andi. Konso fulu o wantu, basanga nene, bafwete kala yo mosi otwadisanga muzole. Kuma yeto awonso ke tulendi twadisila ko, kutabu mvwanga ikala. Loti kadilanga vo, nufwete, ayaya bena yo zayi, o wantu bena yo zayi, aka kani yeno mosi kweno, bosi numona ko vo, o ndioyo kikilu tuntula, yandi katutwadisanga. Muna mavata mpe bekalanga yo maduki, o duki mpe okalanga yo wantu, mpe kwabo yandi mpe muntu, okalanga vo, e kuma mpe kazeye mambu mawonso, ne eso mono mpe kizeye mawonso ko, yeto awonso kizeye mawonso ko, longa tulonga, yo duki mpe ko, kani kutu ntinu mieto, ntinu mieto mpe, wantu bakalanga yau babatumanga, babatumanga, nese, ndioyo Nsaku ne Vunda, mvovele kuna ntwala wano, wantu sisundula, conselheiro kakala ya rei Álvaro Doge. Dio kayizila kuna vati. Muna mavata maduki tukalanga mau. I ya butuka ya ya kani wili kuna masamba ya nzungi yayi, kansi tufwete wo zayanga mpe ko vo. Kani mpe kutu muna ntama, muna kolo. Kani ambuta zeto wau bavwandanga mpe. O nkento, nani ovovele vo nkento kayendanga ku mpatu? O nkento yo yakala mpe mpatu kweno. O yakala wele vangisa e sole. Nkento wele vata e mpatu. Kansi que aquilo não impedia nada, que a mulher não podia cuidar, fazer outras coisas. Disongele vo vasoba, vasobele kwandi diambu ko. Ke ilendi kala argumento ko vo, oye tu tandu ya unu, e sala sala, oye sala sala, tuka kwa tuku nza ndi ya kala sala sala. Kansi esa ke role kitende tukala ngabana fulu ko. Wau vo otuvovele vo o vo zitu diawonso kwa yeto kaka akinengwa lutoma dio bembekelanga vo, o mwana vo tomene, o nengwa wana, e mase mankaka kutu mono monanga vo, vo mwana tomene sikidisa e malongi mawonso, tomene, ovaikidi kikilu muntu, wana se wau obundidi e ntulu, o ndioyo mwana ame, mwana ame ndioyo, ndioyo kikilu mwana ame. Wau vo mwana kaka otekomokene, ngatu ke kondwa kwani kwa malongi ma ngudi ko, ke kondwa kwani kwa sikidisa kwa ngudi ko, o mwana otekomokene kwani kaka muna mpilani. Kansi, oyeno akitata, o mwana vo otekomokene, kwa yeto akinengwa lutoma kubavutulanga wana vo, o ndioyo kikilu, o ndioyo kikilu ku kanda diaku kaka kafwene, mpangi aku kikilu o ndioyo. Kwa yeno kaka, diambu diaki, o mwana otekomokene. Wau muna nkati kwa nzo kina vo se yo ngudi, tuka. Alô? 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 Alo. Alo, mavimpi maku, nsanga ame Maria Masamba. Mavimpi kuna kwa nkazi mai Nako Ngwambe. Ingeta, mavimpi maku, wa nkazi André da Silva. Mavimpi maku. Mba mono, wantu kakotanga kansi ntalandi moko. Una kina kiuvu kia luyalu yo mayala. Wau unanga unu kiaki muna mona kiuvu una wantu tuzingilanga. Ingi, ananga yana yeto, unu kiaki tulensa vova kuvo e tandu kia unu kiaki, bula ko muna mputulukezo geração, e tandu kia unu. Tuna mona kuvo yeto, na twasansukila yo unu kiaki, ke mpila ko mosi ko, kadi muna vanga o luyalu nanga wantu bafeti kala kuvo, wantu bafeti kala e kadilu na kikala kuvo kia untu, e kadilu na kikalanga kia mbote. Oyeto na twakalanga wana akete, o muntu luvwandanga nde fulu kimosi. Wana ndambu anjweno, ovangidi e diambu diambi, olensa kwiza kukita mpe, ukuvovese mpe diambu mpe. O sa kwake kumona mpe, ake mmona, sa kwizi, umvovese, sa kumpeke mvova diambu diambi. Na bevovanga mbuta kuvo, o mwana, mwana vata. Mwana vata kadi mwana wa wantu. Wa unu ya kitu kalanga ko. O muntu, o mwana kavanga diambu diakete, vo wizi kumvovesa e diambu, kale, o ngudi yo se ke gwao bakotele muna nzonji. Wau, kuna kwa nge nkazi Mayingi, aweyi olensa kutuvovesa omu kadilu kio vetu na kia, omu tandu kiaki kia unu, kuvo ovovese kuti o mwana kwa nkazi mpe, o mwana mpe ali o mpangi ako fwembe. Mu diambu dia nki? Oyikidi o mwana nkazi na kavangidi e diambu dia nsonde. Aweyi wau olensa vanga muna soba e kadilu kio na ome mambu mayingi ma yuvula. Ndungu ilumbe. Ingeta, tutomene kugwa kikilu, tutomene kugwa, se wa wampe e mvutu zaku kwa mbuta Mayingi, tutondele kikilu muna kutubokela. Ntondele. Mbuta Mayingi, nanga tomene landa e kiuvu kia mbuta André, kizeye ko keti weyi olenda kumvutula. Iya, e kiuvu kiandi, mambu kavovele, mambu mevangamanga, o mambu, ya kiaki tandu, wau, ye nsungi, o tandu, ndenda vova. Kansi oyeto, e salu kieto, consciência ya nkangu tuna sikamesanga. Ke tulendi kwenda kuditula vana fulu ya konso mavata ko. Ke tulendi tula mu makonso mavata mpila ma mpila, kansi yeto mambu tuna kuvanga muna mavata, kuma konso diambu dikwizanga, e tuku dikalanga, fulu kina kiantikilanga. Wau yeto longa, teza tutezanga longa. Nkangu eto tuna sikamesanga vo weyi tulenda kadilanga, kuma vo muntu una vo se wakituka kala vo se mbuta. Wau vo kunini o nti, una wakete, vo zolele o vuza, ovuzidi wo. Kansi wau o nti, vo vangidi kala e mvu, kulenda wo diaka vuza ko. O muntu mpe u kekalanga, ondiona o muntu na kekala ko, ke katoma sanswa ko, kulendi kunsoba mu kimbuta ko. Ezi zina wau ikitukidi vo wau se mpimpita. E zazi mvutu ndenda vana kuna kwa kiuvu kiame ovo mpangi ame. Ingeta, ingeta, e diambu diankaka, i una nkele vovanga vo muna nge antikilu, ovo o mwana vo sikidisi o mambu, o mwana ndioyo, ana yeno se, ntulu lutoma bimbanga, vo lubimbi e ntulu, ondioyo i mwana ame kiki. Wau o mwana, vo fwatalakene kaka, okatukidi mu nzila okotele mu futa, ana mwana ndioyo ana wau, bamfididi kuna kanda dia ngudi. Ondioyo kikilu kwa eno kaka, o wantu a mpila yo kwa eno kaka bapite vaiki. Wa ntangu kaka o ngudi anga ni katoma vana kwani o lusansu, katoma sikidisa kwani o mambu. Kansi o mwana ovaikidi kaka muna mpila ina. E kuma lulemba kuditumbilanga mpe oyeno, vo o mono yo ngudi ovavananga va mwana ndioyo. Nanga fiuma twakondeswa, di kavaikila mpila yo, nki kaka lukutusisilanga vo yeto ngudi, wana mwana obebele kala, wana vo mwana wa ngudi. Kansi vo mwana wau otomene, wana vo ondioyo wa fikili i wame, i wame. Wana ngudi kotwa vavana, ke monekanga ko vo ngudi wavangidi salu kiokio, wana oyeno kitata lubumbidi e ntulu vo i mwana ame ndioyo. E kuma luvangilanga e mambu mpila yo? Ya, kiuvu kiambote kikilu, mvutu zambote mikwiza zau. Nanga tuzevo yavova kuna ntwala vo nkento ya nitu. Ndonga ke bebakisa dio e diambu ko. E kombo yo vo kambe dikalanga yo ntu. O ntu vo utekamene, ya ina yonso ilanda kuna nima, itekama, itekama. Wau yeto yavova vo ite samke tu kengi. Kansi aki nengwa ezaka ola dibekitukanga vo kuma Oyau bafiti longa, nga kansi ezaka wola e nkenda zingi bekalanga zau muna wana. Bekubavanga nga vo, bavanga kwa muna kuti bekubalunda, nga e kuma o mwana, vo mwana kina vanga diambu diambote ko. Ongeye ofeti kwiza vovesa kwa mono nkengi aku. Wana numonanga ba mfumu bekalanga, numonanga ba président, a président, ba rei bekalanga, me nkengi bekalanga miau. Vo kamonanga vo muntu nakwiza kunzonzisanga ke vo mono kikusimba kwa ngwanda, wele uboke ve nkengi, yeto ayeto ya nkengi nye. Umonanga vo mwana una vanga ngwanga, wizidi kumfunda, alo mono, bosi nkwiza vanga konso dina vanga, ovo mokena yandi, ovo konso dina vanga, tuyindisanga weyi dietu vanga muna mwana. Kansi angudi ezaka wola bekitukanga, complot bekalanga yau yo mwana. Omona kutu omaka mambu, kazolele mo vovesa ko se ko. E kuma, e nkenda zayingi zisundidi muna mwana. Omono sa mwan'anguto mambu kamuvesanga, nkwa nkenda, kika vola mkama kete. Kizeye ko vo ezaya zenu kutu vo ntomene vutula, kuna kwa nengwa Masamba, ntondele. Ingeta, ingeta, ingeta. Muna kiuvu kiokio kaka ovo muna mvutu zaku, mwamomo mpe kaka muvaikila diaka e kiuvu kiankaka. Kadi una twinina muna nzo, o se yo ngudi, tuzayidi wana, ba nzona ntangu zankaka, wana ntatu tuwutidi, nya, ntanu tuwutidi. Ntangu zankaka vo o nya vo ntanu tuwutidi, o nya wana wasingama kwani, una wa mambu mambote kwau bekalanga mau. Kansi o mosi kwani kaka ovaikidi mu mpila, mpila ni mosi kwani kaka. Wau twinina muna nzo o se yo ngudi. Mama nkaka kemena kaka ko vo mono ngudi ngiza vova kaka, kadi nge yo ngudi, mono ngudi yo nge yese, una nkati kwa nzo twina, ye e mpila nkadilu a mwana, mama nkaka kulenda voveswa kwaku ko vo ndio mwana mama mambi ketavanga, o meso maku mona memona, o ntu aku mpe yindula uyindula vo e ndiatilu a ndio mwana kena yambote. Wau kuvava kuvingila kaka mono nengwa ngiza vana, ngiza vova ntete mpasi vo wavanga e diambu e. Ntangwa zayingi zikalanga vo o se vo ofwemene, obakidi e medida necessário, una kalendi vanga, omono ngudi kazolele ko. Vanga mame tevanga ma. Ii, maze kwani vangama. Vangama mevangamanga. Vangama mevangamanga. Kansi una mevangamenanga ntangu zankaka, o se nkwa nganzi kikilu zayingi. Kadi o muntu vo ku nsi a nganzi ketavangil'e diambu, nanga olenda lutisa e tezo. Olutisi e tezo, ale, die sumbula kiankaka kilweke dia kavana diambu, kadi kavana kala sumbula. Nanga i dia una, nanga i diau dina ngudi zayingi ke bezolanga vovesela kwa yeno kitata, kadi yeno kitata kiluza yanga kuma wanda wana. Kadi vava na bebebesela, e kuma o nioka bulu kiambi kansi vo kundiete kwaku ko, kudienga kwaku ko. I wau, i wau kwani wo kansi, nanga muna tandu kia nima, ovo tandu kieto kina twasansukanga, mpila nkaka mpe twakala. Mpila nkaka twakala. Muna wowo mbuta André kavovelenge vo, muna tandu kieto, ovo muna tandu kiandi kina basansukanga, o ngudi a mfinangani ame, tunina yani fulu kimosi, vo diambi mpangidi, olendi kwani kungwanda mpe, olendi kwani mpe kumfwemena. O mambu ma ngwanda kuti, o mambu kisengele mvovo ko. O mambu ma ngwanda yo kubalukutina wana tufeti mo yambula, akinengwa. Nufeti mokena yo wana, nuyambula o mambu ma ngwanda yo kubalukutina wana. E kuma mama ngwanda ke mesadisana ko. Makasi kwandi kaka kutu mesadisana muna ntu a mwana. Ovo mwana kutu mebebesa muntu, oza. Mama ngwanda yo kubalukutina ke ni kwani ganga mo ko. Kadi mu tandu kiaki, mu tandu kiaki o ngwanda se nsiku. Kansi mu tandu mono kina yasansukanga, o ngwanda kakakala nsiku ko. Owandu, owele mpe, ovutukidi mpe mu nzila. Emosi tomene kuditala vo. Kadi kina mambu mayingi, mambu mayingi, omono mpovele vo mono i afrocentriste, panafricaniste. Mambu mayingi tuvangilanga kuna Afrika, tuyindulanga vo kwa yeto matuka. Kansi ke matuka kwa yeto ko, e kuma mindele a mase meto wanda babawandanga, kuka bazote kwa. Babo ya babatangidisa omama no mambu e. Alo yau mpe fiti bawandilanga wana, kansi kuyila ko vo nese kuna Afrika, diambu diaka ikuvovesa kwe. Kuna Afrika tuyindulanga e poligamia normal kwa nenkaka zeto, poligamia bakala yau. Kinga zavo ke wau ko, e poligamia una yayizila kuna. E poligamia mbioze yo kwa kwe, akala kakala akento ya. E kento poligamia. Tatu. E poligamia una yayizila kuna Afrika, waki akota e traite négrière, amindele wabateka ndombe. Muna mavata makalanga vo wau, muna vana vata wau, nkama wantu ina vo, nkama zole zina vo za wantu. Alo omona konso vata wau, omona kaka wau. Ovo nkama wantu ikele vana vata. Muna nkama wantu muna vo 50 ya ndumba zakala vo. Yo 50 za matoko. Ale 50 za, 40 ma matoko mamene tekwa, bele kuna kimumbu, kuna Amerika, kuma konso kuna bakele teka. Avanu sidi vana vata wau, ye ndumba 30, yo matoko ntanu. Mwene poligami una yakotela kuna Afrika. Iya ina mpe yasadisa, yasusumuna mpe amindele. Yo aona vo. Ilo vana vata nuna vo, nanukala vo. Vive, yakota muna, ya vova diaka mpe e français kuma kweto, bena kuna Haïti, yakaka Falansa, baba. Batua. Se vocês estão a viver numa cidade, onde uma cidade de 100 homens, de 100 pessoas, nos 100 pessoas há, por exemplo, 80 mulheres, só 20 homens. E que tinham que fazer como? Então, se esses 20 homens pegarem cada um uma mulher, os 80, 20 que foram, sobrou 60. Os 60 mulheres que iam sobrar, tinham que fazer como? É que era, eles cometeram o que pecado? Je disais ceci, que ceci est arrivé quand il y avait l'esclavagisme. Par exemple, vous vivez dans une cité là où il y a 100 personnes. Et puis, sur 100 personnes, il y a 20 hommes et 80 femmes. Alors, si ces 20 hommes prenaient 20, à chacun une femme, il y aurait 60 femmes sans mari. Alors, quel aurait été le sort de ces autres 60 femmes? E mama mama, e polygamie yakotela kuna Afrika, e kuma akento bakwendanga kansi, kuna bayantikila, wana makala batoma natanga kwayingi. Wau akituka ko muna mavata basala kwa, omone kento ayingi, wana makala ke bakala diaka ko, matoko ke bakala diaka ko. Alo matoko wau bantu babakidi privilège. E kento kuli yau mosi bayenda kuyisolesa kwa wana makala. E polygamie wau kwa kuna diakitukila kuna Afrika. Diakituka c'est normal. Kansi foti toko anke so mundele keza kuna Afrika, mama mama ke makala kwandi ko. Vo konso lumbu yasonge rei, ina e foto za rei Afonso na zau. Ovo rei Mvinga Nkulu na zau, ke tukwanga ko kento ko, kento ayingi kakala yau. Mentira, mama mayiza kota kaka depois de traite négrière. Ya vina vunde nengwa Masamba. Ingeta, ingeta, wau kina vo utomene kutusasila, kansi ya tuta vova luyalu yo. Wau, mama nkaka, mama nkaka, yeto tunena tuta bokelela vo luyalu yeto tufwasanga e fulu twinina. Ke tulenda kukatula ko kansi venena mpe mama nkaka, yani mayala okutufwasanga. Mayala fwasa kutufwasanga yina ko. Yani mayala mpe, yani muna tandu kiaki, yani mayala mpe, yani wizi toma fwasa kikilu o yeto o luyalu. Na kuma kianki, o mwana vo nkazila kaka, vo moke kadi, vene yo mama nkaka, o mwana ovangidi dio divene mpe nsita, o nkazidi. Kunkwende kwa oko kazi, kazila kaka nkazidi, o mwana ofweme. Wana kutonge ngudi, kakwenda kufunda, diambu dianki kazila, nkazi. Mambu momo fwasa mpe meta fwasa o yeto makanda tunina vunga luyalu. Weyo mwenene diambu dio. Ya, okwa kunsiza kinzenza. O mama onso kileke megiantikilanga, kileke. Akinengwa yeno navo yeno imfumu za nzo. Nufeti kalanga realistas, ke nukadinge ye mimu kiayingi muna wana ko. O mwana ufeti zolwa kansi ufeti va kulendi vananga mimu kiayingi. Muna Falansa bavova vo, qui aime bien châtie. Donc, ke se ko vo muntu ozolanga, wavananga. O muntu vo zola ozolanga, ufeti zanga tuvane tumbu. Vo muntu ozolanga, vo kuvananga tumbu ko. Ndioyo muntu kunzolele ko, sa kabebe, yambulanga kabeba. Kansi ngudi zayingi, ufeti navana wana mimo, bevananga wana mimo. I dina diambu wako mwana unge, vo umvene kala mimo. Allez, e consequência. Konso ntangu ya kuma mwana, amvana kala mimo. Yani kitukanga vwa, kitukidi se zitu, ne muntu nakuditulanga zitu va ntu. E mau mama tugwananga mau. E kuma mwana, muntu ozolanga, ufeti, muntu ozolanga kiki, vo diambu diambi kavangi. Kani mwana, ufeti na nleke. Una kala ka wata mfwilanga ko muntu e nkenda. Ndioyo muntu kunakunsadisanga ko, bebesa unakumbebesa. Wau mama onso, kwa mpapala meyantikilanga mele kuna mosi, zole, tatu, allez, kuna dilwaka kuna ya, wau se retard, se atrasado, kulenda dio diaka singika ko. Ingeta, ingeta, tutondele, e ntangw'eto yina kwenda kwandi kikilu, oku mfokolelo, tuta fokola kweto, kadi moko kiambote kina, kansi e ntangw'eto kikilu iyele kwandi, se tufokola kweto, kansi ntete twafokola, yavana diaka o mvovo a nsuka, wavova kwa nkangu uta kutulanda mu olo kolo kiaki, ye vana e mbote kwa ndonga awonso itulende, mpasi vo twafokola kweto e moko kieto. Mvene mbote kwa nkangu awonso a Kongo, yeno awonso nukutulandanga. E kiaki salu tusalanga, salu kia nkangu, wau kayimbila Irmã Sofia vo: esse negócio não é meu. É do Senhor, yeto vo e kiaki ke kinkita kieto ko, kinkita kia nkangu. Yeno awonso vana nuwanukini, vo nutulende, nuvananga e like, nukayanga mpe, donc like, partage, muna kutuvana e ngolo twavutukanga, kiese kutuvana. Mvene mpe mbote kwa mpangi anuvwandanga kuna France, Bretagne, Kiambu kia Bakuntoto, mvene mbote kwa wantu awonso, ba nze mokenanga yau, mbuta Mpanzu, nengwa Masamba, nengwa Nkenge, ndonga nwina, kilendi tanga yeno awonso ko, mbote zeno, vana nuwanukini. Ntondele. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo a moko kieto. Iluvutwidi e funda dia matondo kwa yeno awonso na lukele yeto e kintwadi. Mavimpi maku, mavimpi, kita toma mona ko e nkumbu, keti nkia nkumbu ina vovo. Homem de Deus, nanga Paulo. Mavimpi maku. I dina vo, kwa yeno awonso na lukutulandanga, lutuvana o moko, lukayananga e moko yeto ya Kikongo, lutulanga mpe nlembo, luniemanga nlembo, mpasi vo luta tusongela vo mambu mama tuta vanga, mambu tumwene. I dina vo lukayananga, lutoma kotanga, lubokasiananga. Vo mwene kaka vo Malongi ma Kikongo okotele kala muna Facebook, muna Facebook, Malongi ma Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show. Vo mwene vo tukotele kala, lukotanga, lwiza kutulandanga mpasi vo twatwa nata kaka e salu kieto oku ntwala, twasadila e kintwadi, mpasi vo e salu kieto, nding'eto a Kikongo yavwatumuka kaka, tukala bonso mika mia mbwa, lekela kukimosi, sikamena mpe kukimosi, mpasi vo twasadila e kintwadi. O nlembo mosi ke utetanga nguba ko, kansi mimiole, mitatu, miya mitoma tetanga e nguba. I dina vo, lwiza twasadila kikilu e kintwadi. Vo mwene mpe vo nsatu a mokena yame una yau mwamu, ndinga ya Kikongo zeye toma vova Kikongo, nsatu ya luta mwamu kimvuka kieto kina kia lumingu mpasi vo twamokena e kintwadi, kukadi ye lukenda lala diko, e masono mabokelela vo telefone muna Mputu, muna Kikongo vo masono meto matutu kia mokenena, kiau keko kino, vo bokela, wavova vo mono ne ngandi, mono nengwa kingandi, mono tata kingandi, nzolele yamokena yo nleke ame, yo mwana ame, yo ntekolo ame, Maria Matamba muna kimvuka kia Bana ba Kongo, na nding'eto a Kikongo, bokela mpasi vo twavwatumuna kaka e nding'eto ikenda oku ntwala. Ke lumoningi nsoni ko, luvovanga e nding'eto, mpasi vo e nding'eto ke ifu ngi ko, tusongesanga yo mpe kwa wana, kani diambu dimosi dimosi, benda dio zayi, kanana vo oku nsi za kinzenza twina, kansi tubasongesanga e dimosi dimosi, tulonganga mpe e nkumbu za makanda, e kise kia mwana, e kinkayi, tulonganga mpasi vo o bana ka bavidi ko, bazaya ku batuka. I wau una tuvangilanga o mambu meto. I dina vo, lumingu lwambote, fuku wambote, kadi nze fulu yankaka vo kubwitidingi kala, yeto twakinu nkokela, mu ola ya 3 a nkokela twina kwaku mono ngina, kansi fulu yankaka kubwitidingi kala, i dina vo fuku wambote kwa yeno awonso na luta kundanda vo lulweke kala muna fuku, nsiuka ambote mpe kwa ndonga ita kundanda, nkokela ambote mpe kwa konso kwa muntu uta kundanda, konso ka ola ukutulanda, ubake mpasi kila landa e moko kiaki, iluvene kikilu kiambote kieno, kiambote mpe kwa tata Mpanzu, ukalanga oku nima, udiatisanga e moko kiaki. I dina vo kiambote, kiambote kieno, lumingu lwambote, o Tata Nzambi katulunda, katulunda diaka, katuvana o mwela, katuvana o mavimpi, mpasi vo o lumingu luta kwiza, ba twiza diaka. kwiza mokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, lutoma sala, tufokwele kweto, o Tata Nzambi kakala yeno. Yoyo, lutoma sala, yoyo. E kieto kieto, ya ngani ya ngani. Ka wau ko? I wau. Bongele meso, mwene. Isi budi matu, widi, dikonzo dieno. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe. E yala nkulu, biza tala kwenwe. E kulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia Mfwa. Biza tala kwenwe. E yala nkulu, biza tala kwenwe. E kulu mimbi kansi Kongo dia Tungwa. Pi-, pipa nada uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Paulo do Reino do Congo, Ninha Lukeni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Totila, se esquecendo Mamaki Pavita. Nos chama de Yalangu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos os Bakongo, com Kwenu, e Kulumbimbi kansi Kongo diatumba. Sou, sou, sou tipo Sócrates, tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. Se o jogo já está no fim, agora chega, vou vos dar vitória. Kimavunga é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do Mani Ntotila, quem conhece Nini Yalukeni, ou melhor, Zingankuvu, Mama Kimpavita, terra dos assimilados. Afonso Primeiro, Simão Kimbangu, Kulumbinga Lando Vitor, António Dengo, Teta Lando, Cabeça Manguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngoma e Tata Ngana, onde fica Mercado do Lobo, Kulumbimbi e Yalanku, Pedra do Fitiço e também a Ponta do Padrão, os falos de Mbanza Kongo, património mundial da cultura, general sem passadores. Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda, Mwana Kasanda de Mbau, Kimavunga, uasa! Keno luvovanga vo Kongo diafwa. Keno luvovanga vo Kongo diafwa. Luiza tala kwenu, e Yalaku, luiza tala kwenu, e Kulumbimbi kansi Kongo diatumba. Vocês que dizem que Kongo morreu, vocês que dizem que Kongo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi em Mbanza onde está.